Sahabat YKB, senang kotong bisa jumpa lai dalam acara Mari Kasagar Hati di channel YouTube YKB Bahasa Kupang. Kotong perenungan saat ini diambil dari buku renungan Wasiat Kekal yang de pung judul Tanda-tanda Kehadiran Kerajaan Surga. Berdasarkan Matius pasal 10 ayat 5 sampai ayat 23. Ayat renungan ada di ayat 7 dan 8. Sebelumnya, mari kotong berdoa. Tuhan, Bapa yang ada di dalam surga, kembali dengan kepala tertunduk, kotong semua datang untuk mendengarkan firman Tuhan. Mari berfirman untuk kotong semua. Amin. Matius pasal 10 ayat 7 dan 8. Pi dan kas tau bilang, kerajaan surga su deka. Sembuhkan orang saki, kas bangkit orang yang mati, kas sembuh orang kusta, dan usir setan-setan dong. Bosong su tarima pardeo, na kasi ju deng pardeo. Sodara-sodara, untuk firman Tuhan hari ini, pertama-tama be mau bilang do, roh materialisme yang biasa kotong dengar tu talalu bahaya untuk kotong pung hidup zaman sekarang. Kenapa? Kalo orang su takana ame itu roh, orang pung pikiran hanya pi materi sa. Son pernah puas. Jadi, dong bisa pake cara yang son benar. Cara apa sa. Biar son sesuai deng firman Tuhan ju, dong son pusing. Nah, sodara-sodara, Yesus pangge ame de pung murid-murid dong dan utusan dong untuk omong tentang kerajaan surga. Dan bukan omong sa, tapi bikin ju tanda-tanda kerajaan surga dalam dong pung hidup. Karmana? Kas sembuh orang sakit, tolong orang yang susah, dan usir kuasa-kuasa setan yang bisa kas jauh sang kotong dari firman Tuhan. Nah, ini penting supaya kotong bisa hidup dalam shalom Allah. Hidup dalam shalom Allah itu yaitu hidup yang sonde saling bakosi karna materi, tapi hidup yang saling bakasi. Kalo ada yang lebe, kasi di orang-orang yang susah, orang-orang yang saki, supaya Tuhan berkati sang kotong dan kotong pung kehidupan bisa jadi contoh. Karna itu Tuhan Yesus bilang, kalo pi omong tentang kerajaan surga tu, son perlu bawa apa-apa. Nanti Tuhan yang siapkan. Dan kalo kotong su dapa deng pardeo, kotong ju harus kasi deng pardeo. Karna kerajaan surga tu adalah keadaan di mana Tuhan yang pimpin sang kotong, dan karna itu dia pung firman ju yang kotong harus iko, bukan roh-roh yang lain. Amin. Demikian firman Tuhan hari ini. Mari kotong berdoa. Terima kasih Bapa yang ada di dalam surga. Tolong kotong semua supaya kotong mau hidup di dalam firman Tuhan dan mau beritakan tentang kerajaan surga. Berkati kotong, Tuhan. Dalam nama-Mu yang kudus, Yesus Kristus, Tuhan yang hidup, kotong berdoa pada Bapa di surga. Amin. Demikian firman Tuhan hari ini. Jangan lupa like, subscribe, dan babagi dengan yang lain. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 4503052990, 4503052990, atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.